On bèl bonjou pou zòt an jòdi jédi 20 avril 2023, oditè a RVM, ki zòt tousèl, ki zòt an fanmi, ki zòt a dé, on bèl bonjou pou zòt. Konba-la ka kontinyé, lèson-la ka kontinyé, nou ja tou pré fin li, nou jòdi jédi, é nou kay vwè jòdi-la, séla ki ka gannyé la adan Apokalips. Séla ki ka gannyé la adan Apokalips. Toujou adan Apokalips, wi, Apokalips 14, vèsé 12. I la, i an sèvèl-la, i pé sòti ankò, mi sa i ka di nou. Isi, séla ki tini pasyans a sé sen-la, yo la o séla ki ka gadé lòd a Bondyé é ki tini fwa adan Jézi. La kè nou yé la, nou ka fè on lapriyè monté. Papa, an lèson 4 plis 5 jou ka fè nou sòti nèf. Wi, nèf an vou. Nèf ka dékouvè vou tibwen plis ankò. Papa, mèsi dè branché nou si dékodè a fwa-la pou nou konprann tout pawòl a-w. É sa ki dwèt èt rèsté kripté ké rèsté kripté. Ou ké révélé nou-y apré. Lè ou vwè nou ké évè, nou ké ni tout létènité-la pou konprann. Mèsi anpil kè nou pran fòs adan pawòl a-w. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Apokalips 14, vèsé 12 ka di nou, yo la o séla ki ka gadé sé lòd a Bondyé la é ki tini fwa-la adan Jézi. Mi sé konsa o kè yo ka di nou kè pèp fidèl a Bondyé la i yé, adan sé dènyé jou-la. Apa pou sa, si nou vé gadé sé lòd a Bondyé la yè é jòdijou, fwa-la adan Jézi ka rèsté sèl mannyè-la pou rivé. Rimaké kè tèks-la pa ka di fwa-la an Jézi, byenkè sa vrèman enpòtan. Lèksprésyon-la, fwa-la adan Jézi, kay pli lwen. Sé kalité a fwa-la ki pèmèt Kris dè twouvé-y gannyé si sé tantasyon ki sé pli féwòs-la a Satan la. Fwa-la sé on don konsanti pou chak moun-la ki ka kwè la. Lè ou vwè nou ka fè fwa-la kè Sentèspri-la mèt adan kè an nou travay, fwa-lasa, ében, zò sav kè i ka fè, ében, i ka grandi. Nou ka gannyé, é sa, a pa gras a volonté an nou, mé sé pa pwisans a Kris ki vivan, ki ka travay an nou, ki ka aji an nou. Nou ka gannyé, é sa, a pa parapòt a ki moun kè nou yé, mé sé parapòt a ki moun kè i yé, li, Kris. Nou pé gannyé paskè li i gannyé. Nou pé trapé viktwa-la paskè li i obtyenn viktwa-la. Nou pé gannyé kont tantasyon-la paskè li i gannyé kont tantasyon-la. Nou ké li Ébré 4 vèsé 4 a 16 é Ébré 7 vèsé 25. É vwè ki mannyè tini dè gannyé é dè menné dé lavi ki adan lakrentitid a Bondyé é ki ka voyé glwa pou li. Ébré 4, vèsé 4 jis vèsé 16. Pas tini an kèk pa i palé konsa dè sétyèm jou-la, é Bondyé pozé-y dè tout sé travay a-y la pou sétyèm jou-la. É i di ankò, yo péké antré adan pozé an mwen. Poulòs, paskè sa ankò mèt akoté pou dé ou twa dè antré, é kè séla kè yo pwomèt avan tout, yo pa antré parapòt difèt kè yo pa kouté. Bondyé ka désidé dè on nouvo jou, jòdi-la, ka di adan David lontan apré sa, kon sa ki di pli ho la, jòdijou, si zò ka tann vwa a li, pa rédi sé kè a zòt la. Pas si Jozyé té ba yo dè pozé, i pa té ka palé apré sa dè on dòt jou. Tini on pozé a saba-la ki mèt akoté pou pèp a Bondyé. Paskè sila ki ka antré adan pozé a Bondyé ka twouvé-y ka pozé-y dè sé mannèv a-y la, kon Bondyé pozé-y dè ta li. Annou fè mannèv alòs pou antré adan pozé-lasa, pou kè pon moun pa tonbé ka trasé on chimen pou pa kouté. Paskè pawòl a Bondyé, i vivan é i bon adan sa kè i ka fè. Ka koupé plis ki nenpòt ki épé a dé koupan. Ka antré jis an fondè pou fann nanm é lèspri, artikilasyon é mwèl. I ka jijé sé santiman-la é sé lidé a kè-la. Vèsé 13, pon kréyati pé pa kaché-y douvan-y, mé tout biten toutouni é san kouvèti douvan zyé a sila kè nou tini a rann kont. Konsa, paskè nou tini on gran wa sakrifikatè ki travèsé sé syèl-la, Jézi, Gason a Bondyé, annou tjenbé solid adan fwa-la kè nou ka pwoklamé la. Paskè nou pa tini on wa sakrifikatè ki pa ka rivé a tini konpasyon pou sé féblès an nou la. I byen lwen dè sa, i twouvé-y tanté kon nou adan tout biten san janmen fè péché. É vèsé 16 la, annou vansé alòs épi asirans owa twòn a gras la pou trapé mizérikòd é twouvé gras pou kè i vini o sèkou an nou adan sa kè nou bizwen. Ébré 7 vèsé 25 ka di nou, sé pou sa osi kè i pé sové totalman tou sila ki ka vansé owa Bondyé pa li, paskè i toujou vivan pou pran lapawòl an favè an nou. É wi, Jézi ki sé diven Gason a Bondyé, i gannyé sé plan a Satan la. Douvan sé tantasyon la, i kenbé tèt. É ki mannyè? Ében, ka apiyé si sé pwomès a Bondyé la, ka bandonné volonté a'y a volonté a Papa, é ka rété ka dépann dè pwisans a Papa. Si nou ka fè'y konfyans, si lèspri an nou konsantré si'y é si nou ka kwè an li, nou pé nou osi twouvé nou menm koté ki sila ki ka gannyé la. Jézi sé ki tout pou nou. É sé mésaj a sé twa zanj la ka palé enki dè li. Mésaj a Apokalips la, sé on mésaj dè viktwa. A pa on mésaj dè on fyasko. I ka palé dè on pèp ki, épi gras é pwisans a Bondyé, pé rivé gannyé. Mo la, gannyé, ou ka rètwouvé'y adan on fòm oubyen adan on dòt fòm, 11 fwa adan liv a Apokalips. Adan vizyon a sé sèt légliz la ki sé on réprézantasyon a légliz krétyen la dépi sé prèmyé syèk la jiska épòk an nou, tini dé kwayan adan chak jénérasyon ki, dapré Jan, yo gannyé. Pou sé tan a lafen la, sila ki gannyé la, yo ké érityé dè tout biten. Apokalips 21, vèsé 7. Nou pa ka palé dè légalizm la, mé dè viktwa an Jézi Kris, ki adan lavi tèk a'y la, dè jistis tèk, é adan lavi a'y la sa tousèl, ka ban nou pwomès a lavi la ki san lafen, monchè. Sé sa yo ka rélé fwa an aksyon. Sé gras la ki ka transfòmé, sé gras la ki ka chanjé lavi la. Sé gras la ki ka fè mirak, ki ka travay adan vi a sila ki ka kwè la. Mé on kèsyon, èskè tini dé biten adan lavi a zòt kè zòt té vé gannyé si? Ki mannyè kè nou pé tradui sa kè nou anvi la an aksyon? Ki mizi pratik kè nou pé pran pou nou twouvé nou kè nou sé yonn adan sila ki ka gannyé la, kè yo ka di la adan Apokalips? Mé wi, si ou vé on biten, fò ou fè on biten, fò pa enki rèsté la. Ka pou ou fè, ka pou nou fè? Kèsyon la pozé, chak moun pé réponn. Oditè a RVM, nou fini pou lèson la sa. Lèson a jédi la, é nou ka di Papa mèsi. Papa, on gran mèsi, nou pé gannyé paskè ou gannyé. Nou pé gannyé dè tou sa ki ka ban nou gaz paskè ou gannyé. Ou sé byen plis ki gwo gaz la. Satan ba'w bon gaz, mé alafen, ka i fèt, tout lafimé a gaz la, sé i ki pran'y. Fò byen kè nou konprann kè sé i sé on lènmi ki ja pèd, é kè i pa tini ayen dòt a pèd, sinon dè pèd nou èvè'y. É i pa ka pèd tan pou sa, é i pa ka pèd fil a'y non plis. Mé bobin la an lanmen a Jézi Kris. Alòs, ka ka rèsté'y a fè, sé bobiné i ka bobiné nou. Mé wi, paskè bobin la kè i tini an men a'y la, sé on fo bobin. Vré la, i an men a Jézi Kris. Chak bobin tin machin a'y. An men a Satan, sé bobin la pou fofilé pou lanfè. An men a Jézi Kris, sé bobin la pou fofilé pou lavi la ki san lafen. Alòs, pa pèd fil la, mé pa alé anlè nenpòt ki bobin. Pa tini Bobi adan konba la sa, menm si prénon a'w sé Bobi. Pa dòmi adan konba èspirityèl la. Pa pèd fwa la. Pa trapé kansè a fwa la. Paskè fwa la sa sé on zouti, pa konsidéré'y kon on maladi. Paskè si ou konsidéré'y kon on maladi, ou ké trapé'y. Mé si ou vwè kè sé on zouti, i ka atann on sèl biten, kè ou sèvi épi'y. Mèsi anpil, Papa, ou la é byen la, pa ka lagé nou. Mèsi, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.